Lindi, pou komans la semèn, la donn la voi. Bonzour zot tout, bon lindi. Zordi sé la zourné intèrnasional de la voi. Mi parl pa zot kat voi, sé pa in voi politik, lé pa non pli sak nou wè èk nout zié. Zordi nou sélèb la voi, le kozé, li mérit in zourné. Wi, mi lé dakor. Si ou gard bien, sé in afèr pèrsonèl é sé le sèl lien ke nou néna èk demoun ki révèl aou an in instan. Ou rapèl kan madam la di aou pas balé, ou la manti? Ou rapèl? Wi, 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 shéri, ma fine pasé. Rienk èk le son out voi, li la blok aou. Oté Jean-Claude, tout lé mantèr Jean-Claude. Rod pa, sé pa out garson la fé la lang, sé pa out fi la fé bloké. Sé out voi le trèt. Néna in not, i pé ansèrv pou travay. Bann zimitatèr lé for. Bann shantèr, sé zot gagn-pin. Néna in pé, zot voi lé rekonésab an parmi in milion. Astèr, i rès in semèn avan le gran zour, nou pé parl in pé la politik. Nou sava vot pou le prézidan. Lé inportan. Èk zot voi, zot i éspèr ramas nout voi pou èt prézidan. Fé kom zot i vé, vot pou kisa zot i woi le plis gayar. Mèt ali anlèr. Kom in gran boug la di, oubli pa kozman la, la voi, sé la dézièm figir. Mardi, la parl du respé ke lé an voi de disparision. I paré nou yèm la moral. I paré nou yèm kan na le respé. I paré nou yèm kan nou tout le droi lé respekté pou fé nout devoir de sitoiyin. I paré. Franshman, kan ou gard in pé koman i tourn lé zafèr, ou demann si le zournalis la ékri sa dan le zournal, té fini boir oubien fimé. Kisa i respèk kisa isi? Bonzour. Orevoir. Mèrsi. Silvouplé. La fini rar kom in boug na larzan si son kont apré le 15. An loto? La kantité kozman ou gagn défoi, in kamion kann na poin asé pou ramenn out kaz. Dan biro, kan sé pa out bann kolèg, sé le bann pèrsonèl lakèy i tri aou. Ma fi, gard le linz. Fèr repasé la an pann konsa. Le shemiz, on diré i sort dan la gèl bèf. Si out linz, sé out tèt. Si out kor, oubien out manièr, out fami i pas. Brèf, la moral é le respé pou moin lé mor. Zot i voi ankor in zèn donn la plas in vié moun dan kar? On sort ayi sa. Li sa dansé tousa, troizièm zénès. Sa son trin sa. In zourné li dans, son pié fé pa mal, la li vé asiz. Moin, in maksisien mon pié. Lé komsa. Inkroiyab. Mi koné in vié gramoun té di in kozman, rotien bien. Viv ansanm lé fasil, marmay. Solman, i fo na poin pèrsonn pou may aou. Mèrkredi, nou la fé konésans avèk Radio Piton Savat. Mi yèm azot é mèrsi de réponn prézan tou lé matin. Ankor in linformasion kashé ke nou sava révélé zordi. Sé la gèr dé radio. An Frans, i doi i spas le mèm zafèr ke pou la télé. Biento, i doi mèt tout an nimérik. La mèt la TNT, tard pa i larg le RNT, la radio nimérik térès. Sora gayar, parske nora le non le séga antrinn pété dan le pos, ékri dési. An plis, ou poura pétèt anrozistré é le son sora pli méyèr. Kom lé zafèr i kout moin shèr, bann gro radio la pèr. Zot la pèr bann ti radio kom Radio Piton Savat, èk son bann zanimatèr de shok kom Ti Misèl èk Louis Gro Pat i aral demoun. Imazine in pé, marmay, séga maloya tout la zourné, dédikas shak instan, lanbians i pèt. Sa nou sa, sa nou la bezoin, mèm nou lé in pé oki, bann zoditèr solidèr vréman. I di bonzour, i fé sali, i fé diné dansan. Zot i oi de koi mi parl. Lé pa kom in dé, an zourné i okip aou, i rakont aou la vi zot voizin, i moukat zot fami pou in morso la tèr, lé pa posib. É sirtou, i kour pa dèrièr in soidizan milion, i dépas apèn le pri in saryo komision. Jeudi, la rankont in vré militan. Bon, vo mié nou arèt fé sanblan, i an parl partou. La mès, marsé forin, dan la sal datant doktèr, dovan baro lékol ke sa trap marmay, dimans i vot pou prézidan la Répiblik. Fé atansion marmay, tronp pa. Toultan mi di azot, in avi sé in avi. É sak zot i rogard rienk azot. Mé mi néna in voizin, i soul amoin èk sa. La kol zafis si son port. I mèt son vié radio karé plin kankrela for. É sirtou, la Marseillaise tou lé matin 5 èr. Na poin wikenn, na poin zour férié, ropo, lindi Pak, tousa i égzis pa. É li mont, li désann dan limèb, li lé an ébilision. Sof koman son kandida va pasé, i di aou. Selon li, lo boug i koné tout, i gingn tir anou dan la galèr. Sé son spésialité, sa. Sé in boug gayar, sa, sé in nonm. Li la fini sov anou. La kriz, la lé konm in moustik si son zépol, sa. Ou oi zénéral de Gaulle, la, sé in nonm. Lo boug na 96 an, lé kardiak, na diabèt, i oi pi tro klèr, na pi madam, son zanfan i fé pa in kont èk li. Nou tout nou siport zénéral de Gaulle èk li. Alé de Gaulle! Vandredi, Thierry la parl anou d'in aprémidi rékréativ ousa li la tonm dan gob pou gingn réponn bann késtion, sé bann marmay la. Té, lé pa posib, té. Ou mèt ali déor par la port, li rovien par la fénèt. Ou mèt ali déor par la kuizine, li rovien par garaz. Marmay, on diré zéléksion la lé vréman inportan, alor oubli pa li. Tout domoun i koz de sa, partou, toultan. Yèr, in zoli aprémidi, avèk mon bann niès, kan toudinkou, in késtion surjisa. Tonton, tu vas voter dimanche? Oui, ma grande, le vote c'est important, patati patata, de kanar poin poul, de kok poin zoi, mi té kalkil lo zafèr la pas konmsa mèm. Apré in gouté diététik é lézé, a baz de gato tison, de krèp, de gof shokola banane, lo ti marmay i rovien èk in késtion, lété prèsk si zantiman demandé ke moin la fay réponn san réfléshi. Tonton, tu sava voté pou ki? Hein? Pou in marmay 5 an, ou lé bien kirièz, hein? Mi préfèr èksplik aou koman i fé lé bébé, ou vé? Oubien, mi pé èksplik aou poukoi le Père Noël i égzis pa, ou vé? Non, mi vé zis ke ou vot pa pou le mésyé i zoué lo ti nin dan Blanche-Neige. Mi vé pa.